Hello, ripengrang, da·alni gitalgipa video-na na·simangko rim·chaksoa. Da·alde chinga mondoli kam ka·na am·enga. Babilchi ita katni ka·na am·tokenga. Da·o chinga kam ka·na a·bachengna am·engaha. Ia babilchikon da·o chinga ita katni ka·gen, ia an·cheng nongtokengjok. Ita chi cement gipa nengjok ua. Aro programna basa rikna am·enga. Uachi basa riktokenga. Ita katni ka·gipa ka·enga. Basa rikgipa riktokenga, uarang manderang. Iarangan basa riktokenga. Ian re·baenggipa kolgriksa, oni kolgrik gittamona programna basa riktokenga. Iarang. Naibo, da·o ita katni ka·ako aroba nikna gita man·gen. Ita ka·tokenga. Da·o kelki rebel man·angjok. Iarangba ita cementgiparang. Mande bang·a. Chia chatgiparang. Chinga da·o ita katni ka·a matchote kam ka·aniko dontongaha. Da·alni video-de iasan ong·gen. Ia video-ko nisogipa sakantikon mitela.